मेरे प्यारे देशवासियो, नमस्कार। पिछले हफ्ते असें इक ऐसी उपलब्धि हासल कीती जिसने असें सभनें गी गर्व कन्नै भरी दित्ता। तुसें सुनेआ होग जे भारत ने पिछले हफ्ते 400 बिलियन डालर, यानी 30 लक्ख करोड़ रपें दे निर्यात दा लक्ष्य हासल कीता ऐ। पैह्ली बारी सुनने च लगदा ऐ जे एह् अर्थव्यवस्था कन्नै जुड़ी दी गल्ल ऐ, पर एह् अर्थव्यवस्था थमां बी मती भारत दी समर्थ, भारत दी क्षमता कन्नै जुड़ी दी गल्ल ऐ। इक समें च भारत थमां निर्यात दा आंकड़ा कदें 100 बिलियन, कदें 150 बिलियन, कदें 200 बिलियन तगर होंदा हा। हून अज्ज भारत 400 बिलियन डालर पर पुज्जी गेआ ऐ। एह्दा इक मतलब एह् जे दुनिया भरै च भारत च बनी दियें चीजें दी मंग बधै करदी ऐ। दूआ मतलब एह् जे भारत दी आपूर्ति श्रृंखला दिनो-दिन होर मजबूत होआ करदी ऐ। ते एह्दा इक बड़ा बड्डा संदेश बी ऐ। मुल्ख बड्डी गैं उसलै पुट्टदा ऐ जिसलै सुखने थमां बड्डे धेइये होंदे न। जिसलै धेइयें लेई दिन-रात ईमानदारी कन्नै जतन होंदा ऐ, तां ओह् धेइये सिद्ध बी होंदे न। ते तुस दिक्खो, कुसै माह्नुऐ दे जीन च बी ते इʼयां गै होंदा ऐ। जिसलै कुसै दे धेइये, ओह्दे जतन, ओह्दे सुखने थमां बी बड्डे होई जंदे न, तां कामयाबी ओह्दे कश आपूं टुरियै औंदी ऐ। साथियो, देसै दे कोने-कोने थमां नमें-नमें उत्पाद जिसलै विदेश जा करदे न, असम दे हैलाकांडी दे चमड़े दे उत्पाद होन जां उस्मानाबाद दे हथखड्डी उत्पाद, बीजापुर दी फल सब्जियां होन जां चंदौली दा ब्लैक राइस, सभनें दा निर्यात बधा करदा ऐ। हून तुसें गी लद्दाख दी दुनिया भरै च मशहूर खुमानी दुबई च बी मिलग ते सऊदी अरब च तमिलनाडु थमां भेजे गेदे केले मिलङन। हून सभनें शा बड्डी गल्ल एह् जे नमें-नमें उत्पाद नमें-नमें मुल्खें गी भेजे जा करदे न। जिʼयां हिमाचल, उत्तराखंड च पैदा होए दे मिलेट्स, मुट्टे नाज दी पैह्ली खेप डेनमार्क गी निर्यात कीती गेई। आंध्र प्रदेश दे कृष्णा ते चित्तूर जिले दे बंगनपल्ली ते सुवर्ण रेखा अंब दक्खन कोरिया गी निर्यात कीते गे। त्रिपुरा थमां ताजा कटैल ब्हाई रस्तेआ लंदन निर्यात कीते गे। होर ते होर, पैह्ली बारी नागालैंड दी राजा मर्च गी लंदन भेजेआ गेआ। इस्सै चाल्ली भालिया गेहूं दी पैह्ली खेप गुजरात थमां कीनिया ते श्रीलंका निर्यात कीती गेई। यानी हून तुस दूए मुल्खें च जागे तां मेड इन इंडिया उत्पाद पैह्ले दे मुकाबले च कुतै मते नजरी औङन। साथियो, एह् सूची बड़ी लम्मी ऐ ते जिन्नी लम्मी एह् सूची ऐ, उन्नी गै बड्डी मेक इन इंडिया दी ताकत ऐ, उन्नी गै विराट भारत दी समर्थ ऐ ते समर्थ दी बुनियाद ऐ साढ़े करसान, साढ़े कारीगर, साढ़े बुनकर, साढ़े इंजीनियर, साढ़े लघु उद्यमी, साढ़ा एमएसएमई सेक्टर, मते सारे बक्ख-बक्ख पेशें दे लोक, एह् सब्भै एह्दी सच्ची ताकत न। इंदी मेह्नत कन्नै गै 400 बिलियन डालर दे निर्यात दा लक्ष्य हासल होई सकेआ ऐ। ते मिगी खुशी ऐ जे भारत दे लोकें दी एह् समर्थ हून दुनिया दे कोने-कोने च नमें बजारें च पुज्जा करदी ऐ। जिसलै इक-इक भारतवासी लोकल लेई वोकल होंदा ऐ, उसलै लोकल गी ग्लोबल होंदे चिर नेईं लगदा ऐ। आओ, लोकल गी ग्लोबल बनाचै ते साढ़े उत्पादें दी प्रतिष्ठा गी होर बधाचै। साथियो, मन की बात दे श्रोताएं गी एह् जानियै खरा लग्गग जे घरेलू स्तर पर बी साढ़े लघु उद्यमियें दी कामयाबी असेंगी गर्व कन्नै भरने आह्ली ऐ। अज्ज साढ़े लघु उद्यमी सरकारी खरीद च गौरमेंट ई मार्केट प्लेस यानी जेम दे माध्यम कन्नै बड्डी भागीदारी निभा करदे न। टेक्नोलॉजी दे माध्यम कन्नै बड़ी गै पारदर्शी बवस्था विकसित कीती गेई ऐ। पिछले 1 बʼरे च जेम पोर्टल दे राहें सरकार ने 1 लक्ख करोड़ रपें थमां ज्यादा दियां चीजां खरीदियां न। देसै दे कोने-कोने थमां करीब-करीब 1.25 लक्ख लघु उद्यमियें, लौह्के दकानदारें अपना सम्यान सरकार गी सिद्धे बेचेआ ऐ। इक जमाना हा जिसलै बड्डी कंपनियां गै सरकार गी सम्यान बेची पांदियां हियां, पर हून मुल्ख बदला करदा ऐ, परानी बवस्थां बी बदला करदियां न। हून लौह्के थमां लौह्का दकानदार बी जेम पोर्टल पर सरकार गी अपना सम्यान बेची सकदा ऐ। इʼयै ते नमां भारत ऐ। एह् ना छड़ा बड्डे सुखने दिखदा ऐ, सगुआं उस लक्ष्य तगर पुज्जने दी हिम्मत बी दसदा ऐ जित्थें पैह्ले कोई नेईं पुज्जा ऐ। इस्सै दलेरी दे दम उप्पर अस सब्भै भारती मिलियै आत्मनिर्भर भारत दा सुखना बी पक्क गै पूरा करगे। मेरे प्यारे देशवासियो, हाल च गै होए दे पद्म सम्मान समारोह च तुसें बाबा शिवानंद जी होरें गी पक्क गै दिक्खेआ होग। 126 बʼरें दे बजुर्ग हुंदी फुर्ती दिक्खियै मेरे आह्ला लेखा हर कोई हैरान होई गेआ होग। ते में दिक्खेआ, पलक झपकांदे गै ओह् नंदी मुद्रा च प्रणाम करन लगी पे। में बी बाबा शिवानंद होरें गी झुकियै बार-बार प्रणाम कीता। 126 बʼरें दी उमर ते बाबा शिवानंद हुंदी तंदरुस्ती दौनें अज्ज देसै च चर्चा दा विशे ऐ। में सोशल मीडिया पर केईं लोकें दा कमेंट दिक्खेआ जे बाबा शिवानंद अपनी उमर थमां चार गुणा घट्ट उमर थमां बी मते फिट न। वाकई बाबा शिवानंद हुंदा जीवन असें सभनें गी प्रेरित करने आह्ला ऐ। में उंʼदी लम्मी उमर दी कामना करना। उंʼदे च योग दे प्रति इक जज्बा ऐ ते ओह् बड़ी सेह्तमंद जीन शैली जींदे न। जीवेम शरदः शतम। साढ़ी संस्कृति च सभनें गी 100 बʼरें दे सेह्तमंद जीन दियां शुभकामनां दित्तियां जंदियां न। अस 7 अप्रैल गी विश्व स्वास्थ्य दिवस मनागे। अज्ज पूरी दुनिया च सेह्त गी लेइयै भारती चिंतन, भामें ओह् योग होऐ जां आयुर्वेद, एह्दे प्रति रुझान बधदा जा करदा ऐ। हुनै तुसें दिक्खेआ होग जे पिछले गै हफ्ते कतर च इक योग कार्यक्रम दा आयोजन कीता गेआ। एह्दे च 114 मुल्खें दे बसनीकें हिस्सा लेइयै इक नमां वर्ल्ड रिकार्ड बनाई दित्ता। इस्सै चाल्ली कन्नै आयुष इंडस्ट्री दा बजार बी लगातार बड्डा होआ करदा ऐ। 6 बʼरे पैह्ले आयुर्वेद कन्नै जुड़ी दी दवाइयें दा बजार 22,000 करोड़ रपें दे कोल-काल दा हा। अज्ज आयुष मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री 1,40,000 करोड़ रपें दे आले-दुआले पुज्जा करदी ऐ, यानी इस खेतर च संभावना लगातार बधाʼरदियां न। स्टार्टअप दी दुनिया च बी आयुष आकर्षण दा विशे बनदा जा करदा ऐ। साथियो, सेह्त खेतर दे दूए स्टार्टअप्स पर ते में पैह्ले बी केईं बारी गल्ल करी चुके दा, पर इस बारी आयुष स्टार्टअप्स पर तुंʼदे कन्नै चेचे तौरै पर गल्ल करगा। इक स्टार्टअप ऐ कपिवा। एह्दे नांऽ च गै एह्दा मतलब छप्पे दा ऐ। एह्दे च KA दा मतलब ऐ कफ, PI दा मतलब ऐ पित्त ते VA दा मतलब ऐ वात। एह् स्टार्टअप साढ़ी परंपराएं मुजब सेह्तमंद खुराक दियें आदतें उप्पर आधारित ऐ। इक होर स्टार्टअप निरोग स्ट्रीट बी ऐ। आयुर्वेद हेल्थ केयर इकोसिस्टम च इक अनोखा विचार ऐ। एह्दा टैक्नोलाजी पर आधारित मंच दुनिया भरै दे आयुर्वेद डाक्टरें गी सिद्धे लोकें कन्नै जोड़दा ऐ। 50,000 थमां मते प्रैक्टिशनर एह्दे कन्नै जुड़े दे न। इस्सै चाल्ली आत्रेय इनोवेशंस इक हेल्थ केयर टैक्नोलाजी स्टार्टअप ऐ जेह्ड़ा समग्र आरोग्य दे खेतर च कम्म करा करदा ऐ। इक्सोरियल ने ना छड़ा अश्वगंधा दे इस्तेमाल गी लेइयै जागरूकता फैलाई ऐ, सगुआं अव्वल दर्जे दे म्यार आह्ली उत्पादन प्रक्रिया च बी बड्डी मात्रा च रास पूंजी लाई ऐ। क्योरवेदा ने जड़ी-बूटियें दे आधुनिक शोध ते रिवायती ज्ञान दे संगम कन्नै समग्र जीवन लेई डाइटरी सप्लीमेंट्स दा निर्माण कीता ऐ। साथियो, अजें ते में किश गै नांऽ गनाए न। एह् लिस्ट बड़ी लम्मी ऐ। एह् भारत दे युवा उद्यमियें ते भारत च बना करदी नमीं संभावनाएं दा प्रतीक ऐ। मेरी सेह्त खेतर दे स्टार्टअप्स ते खास तौर उप्पर आयुष स्टार्टअप्स थमां इक गुजारिश बी ऐ। तुस ऑनलाइन जेह्ड़ा बी पोर्टल बनांदे ओ, जेह्ड़ा बी कंटेंट कायम करदे ओ, ओह् संयुक्त राष्ट्र पासेआ मानता हासल सभनें भाशाएं च बी बनाने दी कोशिश करो। दुनिया च बड़े सारे ऐसे मुल्ख न जित्थै अंग्रेजी नेईं बोली जंदी ऐ ते ना गै इन्नी समझी जंदी ऐ। ऐसे मुल्खें गी बी ध्यानै च रक्खियै अपनी जानकारी दा प्रचार-प्रसार करो। मिगी विश्वास ऐ, भारत दे आयुष स्टार्टअप्स बेहतर म्यार दे उत्पादें दे कन्नै तौले गै दुनिया भरै च छाई जाङन। साथियो, सेह्त दा सिद्धा सरबंध स्वच्छता कन्नै बी जुड़े दा ऐ। मन की बात च अस म्हेशां स्वच्छता दे आग्रहियें दे जतनें गी जरूर दस्सने आं। नेह् गै इक स्वच्छाग्रही न चंद्रकिशोर पाटिल जी। एह् महाराष्ट्र च नासिक च रौंह्दे न। चंद्रकिशोर जी हुंदा स्वच्छता गी लेइयै धैया बड़ा गैह्रा ऐ। ओह् गोदावरी नदी दे कोल खड़ोते दे रौंह्दे न ते लोकें गी लगातार नदी च कूड़ा-कचरा नेईं सुट्टने आस्तै प्रेरित करदे न। उʼनेंगी कोई नेहा करदा नजरी औंदा ऐ तां तुरत उसी ठाकी दिंदे न। इस कम्मै च चंद्रकिशोर जी अपना बड़ा समें खर्च करदे न। संञा तगर उंʼदे कोल ऐसी चीजें दा ढेर लग्गी जंदा ऐ जेह्ड़ियां लोकें नदी च सुट्टने आस्तै कन्नै आह्नी दियां होंदियां न। चंद्रकिशोर जी हुंदा एह् जतन जागरूकता बी बधांदा ऐ ते प्रेरणा बी दिंदा ऐ। इस्सै चाल्ली इक होर स्वच्छाग्रही न उड़ीसा च पुरी दे राहुल महाराणा। राहुल हर ऐतवारें बडलै-बडलै पुरी च तीर्थ स्थलें दे कोल जंदे न ते उत्थै प्लास्टिक कचरा साफ करदे न। ओह् हुनै तगर सैकड़ां किलो प्लास्टिक कचरा ते गंदगी साफ करी चुके दे न। पुरी दे राहुल होन जां नासिक दे चंद्रकिशोर, एह् असें सभनें गी किश सखांदे न। बसनीक दे तौर उप्पर अस अपनी जिम्मेदारियें गी निभाचै, भामें स्वच्छता होऐ, पोषण होऐ जां फ्ही टीकाकरण, इʼनें सभनें जतनें कन्नै बी सेह्तमंद रौह्ने च मदाद थ्होंदी ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, आओ गल्ल करने आं केरल दे मुपट्टम श्री नारायणन जी हुंदी। उʼनें इक प्रोजेक्ट दी शुरुआत कीती ऐ जेह्दा नांऽ ऐ Pots for Water of Life। तुस जिसलै इस प्रोजेक्ट दे बारे च जानगे तां सोचगे जे क्या कमाल दा कम्म ऐ। साथियो, मुपट्टम श्री नारायणन जी गर्मी दे दरान पशु-पक्षियें गी पानी दी दिक्कत नेईं होऐ, एह्दे लेई मिट्टी दे भांडे बनाने दा अभियान चला करदे न। गर्मियें च ओह् पशु-पक्षियें दी इस परेशानी गी दिक्खियै आपूं बी परेशान होई उठदे हे। फ्ही उʼनें सोचेआ जे की नेईं ओह् आपूं गै मिट्टी दे भांडे बनाने शुरू करी देन, तां जे दूएं दे कोल ओकड़े भांडें च छड़ा पानी भरने दा गै कम्म रʼवै। तुस हैरान होई जागे जे नारायणन जी हुंदे पासेआ बंडे गेदे भांडें दा आंकड़ा 1 लक्ख गी पार करन जाʼरदा ऐ। अपने अभियान च 1 लक्खमां भांडा ओह् गांधी जी पासेआ स्थापत साबरमती आश्रम च दान करङन। अज्ज जिसलै गर्मी दे मौसम ने दस्तक देई दित्ती ऐ, तां नारायणन जी हुंदा एह् कम्म असें सभनें गी पक्क गै प्रेरित करोग ते अस बी इस गर्मी च साढ़े पशु-पक्षी दोस्तें लेई पानी दी बवस्था करगे। साथियो, में मन की बात दे श्रोताएं गी बी गुजारिश करगा जे अस अपने ध्येइयें गी फ्ही दोहराचै। पानी दी इक-इक बूंद बचाने आस्तै अस जो किश बी करी सकने आं, ओह् असेंगी पक्क गै करना लोड़दा ऐ। एह्दे इलावा पानी दी रीसाइकलिंग पर बी असें उन्ना गै जोर दिंदे रौह्ना ऐ। घरै च इस्तेमाल कीते दा जेह्ड़ा पानी गमलें च कम्म आई सकदा ऐ, बागवानी च कम्म आई सकदा ऐ, ओह् जरूर परतियै इस्तेमाल कीता जाना चाहिदा। बिंद हारी कोशिश कन्नै तुस अपने घर च ऐसी बवस्था बनाई सकदे ओ। रहीमदास जी सदियें पैह्ले किश मकसद कन्नै गै आखियै गे न जे "रहिमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून।" ते पानी बचाने दे इस कम्म च मिगी बच्चें थमां बड़ी मेद ऐ। स्वच्छता गी जिʼयां साढ़े बच्चें आंदोलन बनाया, उʼआं गै ओह् वाटर वारियर बनियै पानी बचाने च मदाद करी सकदे न। साथियो, साढ़े देसै च जल संरक्षण, जल स्रोतें दी सुरक्षा सदियें थमां समाज दे सुभाव दा हिस्सा रेहा ऐ। मिगी खुशी ऐ जे देसै च बड़े सारे लोकें पानी दे संरक्षण गी जीवन दा मिशन गै बनाई दित्ता ऐ। जिʼयां चेन्नई दे इक साथी न अरुण कृष्णमूर्ति जी। अरुण जी अपने इलाके च तलाएं ते झीलें गी साफ करने दा अभियान चला करदे न। उʼनें 150 थमां मते तलाएं, झीलें दी साफ-सफाई दी जिम्मेदारी चुक्की ते उसी कामयाबी कन्नै सबूरा कीता। इʼयां गै महाराष्ट्र दे इक साथी रोहन काले न। रोहन पेशे थमां इक एचआर प्रोफेशनल न। ओह् महाराष्ट्र दे सैंकड़ें स्टेपवेल्स यानी पौड़ी आह्ले पराने खूहें दे संरक्षण दी मुहिम चला करदे न। इंʼदे च केईं खूह् ते सैंकड़ें बʼरें पराने होंदे न ते साढ़ी विरासत दा हिस्सा होंदे न। सिकंदराबाद च बंसीलाल पेट खूह् इक ऐसा गै स्टेपवेल ऐ। बʼरें दी अनदिक्खी दे कारण एह् स्टेपवेल मिट्टी ते कचरे कन्नै ढकोई गेदा हा, पर हून उत्थै इस स्टेपवेल गी परतियै जीवित करने दा अभियान जन भागीदारी कन्नै शुरू होआ ऐ। साथियो, में ते उस राज्य थमां औन्ना जित्थै पानी दी म्हेशां बड़ी कमी रेही ऐ। गुजरात च इʼनें स्टेपवेल्स गी वाव आखदे न। गुजरात जनेह् राज्य च वाव दी बड्डी भूमिका रेही ऐ। इʼनें खूहें जां बौलियें दे संरक्षण लेई जल मंदर योजना ने बड़ी बड्डी भूमिका निभाई। पूरे गुजरात च नेकां बौलियें गी परतियै जीवित कीता गेआ। एह्दे कन्नै इʼनें इलाकें च पानी दे स्तर गी बधाने च बी बड़ी मदाद मिली। नेह् गै अभियान तुस बी मकामी स्तर पर चलाई सकदे ओ। चैक डैम बनाने होन, बरखा दे पानी दी सांभ-संभाल होऐ, एह्दे च निजी जतन बी अहम न ते सांझे जतन बी जरूरी न। जिʼयां आजादी दे अमृत महोत्सव च साढ़े देसै दे हर जिले च घट्टो-घट्ट 75 अमृत सरोवर बनाए जाई सकदे न। किश पराने सरोवरें गी सुधारेआ जाई सकदा ऐ, किश नमें सरोवर बनाए जाई सकदे न। मिगी विश्वास ऐ, तुस इस दिशा च किश ना किश जतन पक्क गै करगे। मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात, ओह्दी इक खूबसूरती एह् बी ऐ जे मिगी तुंʼदे संदेश बड़ी सारी भाशाएं, बड़ी सारी बोलियें च मिलदे न। केईं लोक माई गॉव पर ऑडियो संदेश बी भेजदे न। भारत दी संस्कृति, साढ़ी भाशाएं, साढ़ी बोलियां, साढ़े रैह्न-सैह्न, खान-पान दा विस्तार, एह् सारी बन्न-सबन्नतां साढ़ी बड़ी बड्डी ताकत ऐ। पूरब थमां पच्छम तगर, उत्तर थमां दक्खन तगर भारत गी इʼयै बन्न-सबन्नतां इक करियै रखदियां न, एक भारत, श्रेष्ठ भारत बनांदियां न। एह्दे च बी साढ़े ऐतिहासिक स्थलें ते पौराणिक कथाएं दौनें दा बड़ा योगदान होंदा ऐ। तुस सोचा करदे होगे जे एह् गल्ल में एल्लै तुंʼदे कन्नै की करा करना। एह्दी वजह ऐ माधवपुर मेला। माधवपुर मेला कुत्थै लगदा ऐ, की लगदा ऐ, किʼयां एह् भारत दी बन्न-सबन्नता कन्नै जुड़े दा ऐ, एह् जानना मन की बात दे श्रोताएं गी बड़ा दिलचस्प लग्गोग। साथियो, माधवपुर मेला गुजरात दे पोरबंदर च समुंदरै कश माधवपुर ग्रां च लगदा ऐ, पर एह्दा हिंदुस्तान दे पूर्वी कंढे कन्नै बी रिश्ता जुड़दा ऐ। तुस सोचा करदे होगे जे ऐसा किʼयां मुमकिन ऐ, तां एह्दा बी परता इक पौराणिक कथा थमां गै मिलदा ऐ। आखेआ जंदा ऐ जे ज्हारां बʼरे पैह्ले भगवान श्री कृष्ण हुंदा ब्याह् नार्थ ईस्ट दी राजकुमारी रुक्मणी कन्नै होआ हा। एह् ब्याह् पोरबंदर दे माधवपुर च संपन्न होआ हा ते उस्सै ब्याह् दे प्रतीक दे रूपै च अज्ज बी उत्थै माधवपुर मेला लगदा ऐ। पूरब ते पच्छम दा एह् डूंह्गा रिश्ता साढ़ी धरोहर ऐ। समें दे कन्नै हून लोकें दे जतनें कन्नै माधवपुर मेले च नमीं-नमीं चीजां बी जुड़ा करदियां न। साढ़े इत्थै कुड़ी दे प्योकें गी घराती आखेआ जंदा ऐ ते इस मेले च हून नार्थ ईस्ट थमां बड़े सारे घराती बी औन लगी पेदे न। इक हफ्ते तगर चलने आह्ले माधवपुर मेले च नार्थ ईस्ट दे सभनें राज्यें दे कलाकार पुजदे न, दस्तकारी कन्नै जुड़े दे कलाकार पुजदे न ते इस मेले दी रौनक गी चार चन्न लग्गी जंदे न। इक हफ्ते तगर भारत दे पूरब ते पच्छम दी संस्कृतियें दा एह् मेल, एह् माधवपुर मेला, एक भारत श्रेष्ठ भारत दी बड़ी सनाखड़ी मिसाल बना करदा ऐ। मेरी तुसें गी बिनती ऐ, तुस बी इस मेले दे बारे च पढ़ो ते जानो। मेरे प्यारे देशवासियो, देसै च आजादी का अमृत महोत्सव हून जन भागीदारी दी नमीं मिसाल बनाʼरदा ऐ। किश दिन पैह्ले 23 मार्च गी शहीद दिवस पर देसै दे बक्ख-बक्ख कोनें च नेकां समारोह होए। देसै ने अपनी आजादी दे नायक-नायिकाएं गी चेता कीता, श्रद्धापूर्वक चेता कीता। इस्सै दिन मिगी कोलकाता दे विक्टोरिया मेमोरियल च बिप्लोबी भारत गैलरी दे लोकार्पण दा बी मौका मिलेआ। भारत दे वीर क्रांतिकारियें गी श्रद्धांजलि देने आस्तै एह् अपने आपै च बड़ी गै अनोखी गैलरी ऐ। जेकर मौका मिले तां तुस इसी दिक्खन पक्क गै जाएओ। साथियो, अप्रैल दे म्हीने च अस दʼऊं महान विभूतियें दी जयंती बी मनागे। इʼनें दौनें गै भारती समाज पर अपना डूंह्गा प्रभाव छोड़ेआ ऐ। एह् महान विभूतियां न महात्मा फुले ते बाबा साहेब अंबेडकर। महात्मा फुले हुंदी जयंती 11 अप्रैल गी ऐ ते बाबा साहेब हुंदी जयंती अस 14 अप्रैल गी मनागे। इʼनें दौनें गै महापुरुशें फर्को-फर्की ते गैर बरोबरी खलाफ बड्डी लड़ाई लड़ी। महात्मा फुले होरें उस दौर च धियें आस्तै स्कूल खोह्ले, कन्या शिशु हत्या दे खलाफ आवाज पुट्टी। उʼनें पानी दे संकट थमां मुक्ति दुआने आस्तै बी बड्डे अभियान चलाए। साथियो, महात्मा फुले हुंदी इस चर्चा च सावित्रीबाई फुले जी हुंदा बी जिक्र उन्ना गै जरूरी ऐ। सावित्रीबाई फुले होरें केईं समाजी संस्थाएं दे निर्माण च बड्डी भूमिका निभाई। इक शिक्षिका ते इक समाज सुधारक दे रूप च उʼनें समाज गी जागरूक बी कीता ते ओह्दा हौसला बी बधाया। दौनें किट्ठे मिलियै सत्यशोधक समाज दी स्थापना कीती, जन-जन दे सशक्तिकरण दे जतन कीते। असेंगी बाबा साहेब अंबेडकर हुंदे कम्में च बी महात्मा फुले हुंदे प्रभाव साफ नजरी औंदे न। ओह् आखदे बी ऐ हे जे कुसै बी समाज दे विकास दा आकलन उस समाज च महिलाएं दी स्थिति गी दिक्खियै कीता जाई सकदा ऐ। महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुले, बाबा साहब अंबेडकर हुंदे जीवन थमां प्रेरणा लैंदे होई में सभनें माता-पिता ते अभिभावकें गी गुजारिश करना जे ओह् धियें गी जरूर पढ़ान। धियें दा स्कूल च दाखला बधाने आस्तै किश दिन पैह्ले गै कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव बी शुरू कीता गेआ ऐ। जिʼनें धियें दी पढ़ाई कुसै वजह करी छुड़की गेई ऐ, उʼनेंगी परतियै स्कूल आह्नने पर ध्यान केंद्रित कीता जा करदा ऐ। साथियो, एह् साढ़े सभनें लेई सौभाग्य दी गल्ल ऐ जे असेंगी बाबा साहेब हुंदे कन्नै जुड़े दे पंच तीर्थ लेई कम्म करने दा बी मौका मिलेआ ऐ। उंʼदा जन्म स्थान महू होऐ, मुंबई च चैत्य भूमि होऐ, लंदन दा उंʼदा घर होऐ, नागपुर दी दीक्षा भूमि होऐ जां दिल्ली च बाबा साहेब हुंदा महापरिनिर्वाण स्थल, मिगी सभनें जगहें पर, सभनें तीर्थें पर जाने दा सौभाग्य मिलेआ ऐ। में मन की बात दे श्रोताएं गी गुजारिश करगा जे ओह् महात्मा फुले, सावित्रीबाई फुले ते बाबा साहेब अंबेडकर हुंदे कन्नै जुड़ी दी जगहें दे दर्शन करन जरूर जान। तुसेंगी उत्थै बड़ा किश सिक्खने गी मिलग। मेरे प्यारे देशवासियो, मन की बात च इस बारी बी असें नेकां विशें पर गल्ल कीती। अगले म्हीने बड़े सारे पर्व-ध्यार आवा करदे न। किश गै दिनें परैंत गै नराते न। नरातें च अस बर्त-उपवास, शक्ति दी साधना करने आं, शक्ति दी पूजा करने आं। यानी साढ़ी परंपरां असेंगी खुशी बी सखांदियां न ते सबर बी। सबर ते तप बी साढ़े आस्तै पर्व गै ऐ। इस करियै नराते सदा थमां असें सभनें लेई बड़े खास रेह् न। नरातें दे पैह्ले गै दिन गुड़ी पड़वा दा पर्व बी ऐ। अप्रैल च गै ईस्टर बी औंदा ऐ ते रमजान दे पवित्र दिन बी शुरू होआ करदे न। अस सभनें गी कन्नै लेइयै अपने पर्व मनाचै, भारत दी बन्न-सबन्नता गी तगड़ा करचै, सभनें दी इʼयै कामना ऐ। इस बारी मन की बात च इन्ना गै। अगले म्हीने तुंʼदे कन्नै नमें विशें दे कन्नै फ्ही मलाटी होग। मता-मता धन्नवाद।